السلام علیکم پیارے بچو، امید چھم زِ تُہۍ سٲری ٲسِو ٹھیٖک۔ بچو، آز پرو أسۍ اشارٕ ناوٕتۍ، یتھ انگریزی پٲٹھۍ چھِ پروناون ونان، ٹھیٖک؟ تہٕ اشارٕ ناوٕتۍ پرو أسۍ آز، تہٕ بیٚیہِ وٕچھو أسۍ اشارٕ ناوتس تہِ چھِ واریاہ قٕسم، لگ بگ چھِ شےٚ ستھ قٕسم یتھ۔ یِم ستھ قٕسم أڑۍ پرو آز، أڑۍ پرو اَمِکۍ قٕسم أسۍ صُبحس وارٕ کارٕ۔ بچو، دھیان تھٲیِو، اشارٕ ناوُت یا پرناوُت گوٚو سُہ، اشارٕ ناوُت یا پرناوُت، یعنی پروناوُن گوٚو سُہ لفظ یُس ناوتہٕ بدلہٕ استعمال چھُ گژھان، یعنی ناوتہٕ بدلہٕ چھُ استعمال گژھان، ٹھیٖک چھا؟ مثلاً، سُہ، أسۍ، تٔمِس، یِم، ہُم، بیترِ، ٹھیٖک چھا؟ یعنی سُہ، ییٚمِس ناو چھِنہٕ أسۍ وَنان کینٛہہ، تہٕ البتہ یہِ چھِ أسۍ سُہ کَران استعمال، تَس ناو بدلہٕ چھِ أسۍ کَران استعمال۔ أسۍ چھِنہٕ پنٛنہِ ناو وَنان کینٛہہ، مطلب، أسۍ چھِ کَران پنٛنہِ بدلہٕ یہِ أسۍ استعمال۔ اَتَس چھِ، یِم چھِ واریاہ، أمِس چھِ وَنان یِمَن تٔمِس، یا أسۍ چھِ وَنان تَسُنٛد، تَسُنٛد، ہاں؟ تَسُنٛد ناو چھِنہٕ أسۍ وَنان کینٛہہ، تٔمِس چھِ کَران استعمال، یا تَسُنٛد کَرو استعمال، ہُم، یِم، بیترِ، ٹھیٖک چھا؟ اَمہِ پَتہٕ چھُ، بَچو، اَمِکۍ قٕسم یِم چھِ اِشارٕ ناوتٕکۍ، یِمن منٛز چھُ گۄڈٕنیُک یِوان شخصی اِشارٕ ناوُت۔ کیٛاہ چھُ یِوان؟ شخصی اِشارٕ ناوُت۔ شخصی اِشارٕ ناوُت کیٛاہ گوٚو؟ کٲنٛسہِ شخص سُنٛد ناوتہٕ بدلہٕ یُس ناوُت استعمال سپدِ، سُہ گوٚو شخصی اِشارٕ ناوُت، یعنی یُس کٲنٛسہِ شخص سٕنٛدِ بدلہٕ استعمال گژھِ، کٲنٛسہِ تہِ شخص سٕنٛدِ بدلہٕ یُس استعمال گژھِ۔ مثلاً، بہٕ، پنُن ناو وَنہٕ بہٕ کینٛہہ تہٕ بہٕ وَنہٕ سیوٚد بہٕ، أسۍ، سُہ، ہُم، بیترِ، ہاں؟ یعنی کٲنٛسہِ شخصس بدلہٕ کُنہِ یا کینٛژن شخصن بدلہٕ یُس ناو گژھِ استعمال، مطلب، تَتھ چھِ وَنان شخصی اِشارٕ ناوُت، کٲنٛسہِ شخص سٕنٛدِ بدلہٕ، ٹھیٖک چھا؟ یا کینٛژن شخصن بدلہٕ یُس ناوُت گژھِ، ناوُت چھِ أسۍ کَران استعمال، تَتھ چھِ وَنان شخصی اِشارٕ ناوُت، ٹھیٖک چھا؟ اَمہِ پتہٕ گوٚو ہاوُن اِشارٕ ناوُت۔ ہاوُن گوٚو کٲنٛسہِ کُن اِشارٕ ہاوُن، ٹھیٖک چھا؟ یُس اِشارٕ ناوُت چیٖزن، شخصن یا جایہِ کُن اِشارٕ کرِ، سُہ گوٚو ہاوُن اِشارٕ ناوُت۔ یعنی یُس کینٛژن چیٖزن کُن اِشارٕ کرِ، کٲنٛسہِ اِنسان کُن اِشارٕ کرِ، یا بیٚیہِ کُنہِ چیٖزن کُن کرِ اِشارٕ، تَتھ چھُ ہاوُن اِشارٕ ناوُت، ٹھیٖک چھا؟ یُس اِشارٕ ناوُت چیٖزن، شخصن یا جاین کُن اِشارٕ کرِ، سُہ گوٚو ہاوُن اِشارٕ ناوُت۔ مثلاً، یہِ، یِم، سُہ، ہُم، بیترِ۔ ٹھیٖک چھا؟ تہٕ اَمہِ پَتہٕ وٕچھو أسۍ اَمیُک ترٛیٚیِم قٕسٕم کیٛاہ چھُ۔ ترٛیٚیِم قٕسٕم گوٚو، بَچو، بے سبقہٕ اِشارٕ ناوُت۔ بے سبقہٕ اِشارٕ ناوُت۔ یِم اِشارٕ ناوُت کٲنٛسہِ شخصہٕ یا چیٖزَس کُن اِشارٕ کَرَن، مگر غٲر واضح آسَن، تِم گٔے بے سبقہٕ اِشارٕ ناوٕتۍ۔ تِم گٔے بے سبقہٕ اِشارٕ ناوٕتۍ۔ اَمہِ چہِ مُختٔلِف صوٗرژٕ چھِ یِتھ پٲٹھۍ: کانٛہہ، کینٛہہ، کٲنٛسہِ، کینٛژَن، کٲنٛسہِ ہُنٛد، بیترِ۔ ٹھیٖک چھا؟ یعنی بے سبقہٕ یِم آسَن، ٹھیٖک چھا؟ بے سبقہٕ اِشارٕ یِم کینٛژَن شخصَن کُن یا کینٛژَن چیٖزَن کُن کَرَن اِشارٕ، مگر یِم چھِ بے سبقہٕ آسان، یعنی یِم نہٕ کانٛہہ واضح پہچان چھِ آسان کِہیٖنۍ، ٹھیٖک چھا؟ یعنی یِتھ کٔنۍ مےٚ تۄہہِ ووٚن، کینٛہہ، کٲنٛسہِ، کینٛژَن وغیرہ۔ اَمہِ پَتہٕ چھِ، بَچو، ژوٗرِم قٕسٕم یُس چھُ اِشارٕ ناوتُک، سُہ وٕچھو أسۍ۔ رَلاوُن اِشارٕ ناوُت، رَلاوُن اِشارٕ ناوُت۔ یُس اِشارٕ ناوُت دۄن جُملَن یا جُملہٕ اَڑ رَلاوان آسہِ، یُس دۄن ناوتَن آسہِ رَلاوان یا دۄن جُملَن آسہِ رَلاوان، سُہ گوٚو رَلاوُن اِشارٕ ناوُت۔ ٹھیٖک چھا؟ مثلاً، یِم، یِم سُنٛد، یہِ، یِم، یِم سُنٛد، یُس، ییٚمِس، یُس، یَس، بیترِ۔ ٹھیٖک چھا؟ یہِ گوٚو رَلاوُن اِشارٕ ناوُت۔ تہٕ بیٚیہِ چھِ یَتھ منٛز، بَچو، بیٛاکھ قٕسٕم، بیٛاکھ قٕسٕم چھُ یَتھ منٛز پرٛژھُن اِشارٕ ناوُت، سُہ پَرو أسۍ صُبحَس اِنشاء اللہ۔ بیٚیہِ چھُ بٲگراوُن اِشارٕ ناوُت، سُہ تہِ پَرو أسۍ صُبحَس۔ بیٚیہِ چھِ یَتھ منٛز بیٛاکھ اَسہِ یِوان مِلکیتی اِشارٕ ناوُت، سُہ پَرو أسۍ وارٕ کارٕ صُبحَس اِنشاء اللہ۔ تہٕ بیٚیہِ چھِ اَسہِ اَمہِ پَتہٕ یِوان یَتھ باوٕتۍ، کرٛاوٕتۍ تہٕ کرٛاوُل، کرٛومُت، سُہ تہِ پَرو أسۍ وارٕ کارٕ صُبحَس۔ تہٕ بِہِو رَبَس حوالہٕ توٚتام۔ السلام علیکم۔